Krëjówka króla jezora na Glónkù. Zawitro skòwrónczi spiéwałë, a wałë jezora grałë strzód òstrowów i biôłëch ùrzm swòją wieczną nótã, jak òd pòczątkù swiata. Bùdzëłë sã wsë, przëczëpłé do jezora i jegò òdnóg, ùjôdanim psów, gòwôrã dobëtkù i piesnią pòrénną lëdzką. Czej jesmë, ksądz, Trąba i jô, zjedlë pòdfrisztëk, kanãła córka króla jezora i, wząwszë na sã sprzãt strzélecczi, pòwiedzała: Pùdã z wama pò czôłno. Pò drodze do brzegù naszlë jesmë na nã bòżą mãkã, chtërną wczora z òczenka przed spikã ùzdrzôł w miesądzowim widze niezwëczajno wiôlgą. Czej jesmë pòd nią stanãlë, wëdôwała òna mie sã jesz wëższô i òpôczniészô niże w nocë z daleka. Wërazno téż jem sã doznôł, że niedôwno mùszała bëc pòstawionô, bò ji gładzoné drewno bielëło sã jak swiéżé. Panna Klema stanowiła sã przë ti wësoczi bòżi mãce, ùklãkła i pôcérz mówiła. A më drëdzë stojelë cëchò jak przed wôłtôrzã w kòscele, bëwszë pewny, że ten môl i niezwëczajny wëżawë krziż na nim mùszą miec jaczés straszné znaczenié dlô tegò dzéwczãca i dlô mieszkańców Wësoczich Zôbór. To téż, jak dzéwczã z kòlón wstało, patrzëlë jesmë na nie, jakbë nóm miało co òbjawic, a òno wëcygnãło rãkã kù szklącym, szerokò rozlónym wòdóm i rzekło: Òbieżała jem czôłnã wszëtczé wsë rëbacczé na Radolni, Lelekòwnicë, na Krziżu i dłudżi szlach òd Kòscérsczich Wdzydz jaż do Knieji. Bò jem sobie ùdbała, że ta bòżô mãka mùszi bëc takô wësokô, żebë jã ze wszëtczich wsy widzôł rëbacczi lud. I òn jã widzy. A czej jesmë na niã patrzëlë pitającyma òczoma, panna Klema pòwiedzała tak: Z nôwëższi chójczi naszich bòrów, taczi, co òkrãtowé żôgle niese w zamòrsczé kraje, wczesała jem tã bòżą mãkã. Ale ni ma w tëch naszich wiôldżich lasach drzewa taczi wëżawë, co bë dosygła wësokòscë krziwdë lëdzczi, jakô na tim môlu sã stała. Słëdzë króla prësczégò mémù òjcu, chtëren sã jim dobrą òddôł wòlą, nałożëlë żelôzné kajdanë i nie pùscëlë do ùmiérającégò sëna, chtëren widzec gò pragnął przed skònanim. Tej ma z matką przëniosła gò na pierzënie i zabiegła jim drogã. A tu, gdze ta bòżô mãka stoji, bëło jich òstatné òddzãkòwanié sã na swiece. Ze wszëtczich wsy wkół, czej słuńce spãdzy noc ze swiata, reno widzą tã wësoką bòżą mãkã. A czej jã ùzdrzą, to sobie przëbôczają, co tu sã stało. Niech widzą i pamiãtają. Òni i jich dzecë. Pò tëch słowach zerwała sã panna Klema i chiżima krokama pòbiegła kù jezoru, a më ji pòzwòlëlë nas ùrëchlëc, bò dësze nasze jak chmùra napełniała zgroza dzejów ti wësoczi bòżi mãczi. Mie na òczach stanãła jizba w sôdze prësczi, a w ni na wiãzenny pòscelë, bladô jak trup, pòstacëjô króla jezora, chtëren mie òpòwiôdôł przed smiercą òddzãkòwanié ze swòjim jedënym sënã na tim môlu, na chtërnym terô jegò córka pòstawiła ten widzóny we wszëtczich rëbacczich pòsôdłowiach krziż. I to mie przëszło do głowë: Chto wié, czë syn jegò bëłbë z taką pòczestnoscą miono Zôbòrsczich na Zôbòrach trzimôł, jak ta pësznô córka? Cãżczé spòmnienié nie òpùszczało mie, jaż stanãlë jesmë nad jezorã. Wid i szklenié jegò wód znëkałë z dëszë chmùrã czôrnëch mëslë, jak widny pòrénk nëkô zëmnicë nocné. W dużim czôłnie, pòstawnô jak królowô tëch wód, stojała panna Klema z wiosłã w rãkù. Dwa wiosła leżałë na dëchce. Kôzała tedë Trąbie i mie ze strzédny dëchtë robic wiosłoma, a ksãdzu sadnąc na kòbielë, licoma do naju. Sama, stojącë w slédnym kùńcu czôłna, dôwała czerënk, cëskającë wiosłã to z lewi, to z prawi stronë. Ale òczë mòje ze zdzëwienim, chãcą i, rzekłbëm, ze strachã błądzëłë pò ji wësoczi pòstacëji, jak òna tam stojała, czerëjącô czôłnã pò drodze różowégò nieba. Kògòż to òna mie przëbôczała z pòstawë i ùrodë? Czë nã królewiónkã, chtërną za dzecka ùzdrzôł w zelonym òczenkù w miesądzowim widze? Czë mòjã królewiónkã ze zómkòwiska nad brodã w głãbòczim lese? Czë téż serdeczné wezdrzenié Martë, czej mie w cãżczi chòroscë ze swiata gòrączkòwëch òmón bùdzëła na widny swiat bòsczi? Nie wiedzôłbëm tegò pòwiedzec, ale tak mie sã zdôwało, że gromadzy òna w sobie wszelką piãknosc wszëtczich kòbiét, chtërnem widzôł na swiece. Pòdjachawszë pòd Glónk, jãlë jesmë gò pòmału òbjéżdżac, a jô szukôł òczama ny wiôldżi gromadë kamieni, ò chtërny niebòszczëk król jezora mie béł pòwiôdôł. Przëbôcził jem so jegò słowa. Òd stronë Plãs leżi wiôlgô gromada kamieni, jakbë wmùrowónô w przitczi brzég. Midzë nima jeden srodze wiôldżi stoji na drëdżim plaskatim kamieniu, a zdaje sã bëc taczi òpòczny, że żóden człowiek bë nie przëszedł na to, bë gò próbòwac rëszëc z môla. Ale bôczë, òn so daje rãką jednégò człowieka tak letkò òdchilëc, jakbë wisôł na zôwiasach. Òbjachelë jesmë rôz i drëdżi całi òstrów, ale taczégò môla i gromadë kamieni ùzdrzec nie bëło mòżno. Tak jô so pòmëslôł, mòże jaczi brzid abò chróstë zakriwają òd kraju nã gromadã kamieni. Tak jem dôł znak pannie Klemie, żebë wjachała na brzég w nym môlu, gdze më òngi z Trąbą na Glónkù wëlądowelë i mielë pierszą pòceszną przigòdã z królã jezora. Wëszedłszë na łączkã, prowadzył jem òd stronë Plãs równo brzegã, a drëdzë szlë za mną. Czim dali, tim wëżi nóm òd lewi rãczi zemia rosła w górã przitką ùrzmą. Wąsczi le pas piôskù midzë wòdą i nią pòzwôlôł nóm jic wprzód, a i ten môloma béł sapòwati, że mòżno bëło so w nim zapadnąc. „No, w taczi sap jô wpôdł”, rzekł Trąba, „jak naju na kòpica sana wëstraszëła. A wòlôł jem, żebë mie sóm strôszk za włosë wëcygnął, niże żebëm béł miôł ùtknąc so w tim môle, a do tegò jesz w nocë”. Kù reszce ten wąsczi pas piôskù téż sã skùńcził, zawalony wiôlgą gromadą kamieni, jakbë je ta góra gwôłtã ze sebie wëpchnãła w jezoro. Òbjéżdżającë wkół òstrowù, ni mòglë jesmë jich dostrzec, bò wësokô sëcëna z jezora pòdchòdzała jaż pòd sóm przitczi brzég, a ze samégò brzegù zwiészałë sã kù wòdze pòkrzëwioné wierzbinë, wijółczi i leszczënë. Dali jic ju sëchą nogą nie bëło mòżno. Tak jô sã òbrócył do drëdżich i jem rzekł: „Tu to bëc mùszi”. Trąba sã na to rozesmiôł. „Niech bãdze twòja prôwda, Remùs. Jô tu stojã jak krowa przed nowima wrotoma. Żebës të tak mógł, jak w ny bôjce, rzec: Sezamie, òdemkni sã! To bë ta gromada kamieni sã rozstąpiła, a w brzëchù tegò òstrowù żdałëbë na naju bògactwa, żebë jesmë mòglë królowi pòłowã jegò kraju, a przënômni naszé Kaszëbë òdkùpic i tedë wënëkac jegò szklącëch jak przmiele szandarów”. Stanął ksądz Paweł, ùsmiéchnął sã i rzekł do dzéwczënë: „Chëba òjc niebòszczëk bëłbë mùszôł miec władzã òd Bòga, żebë te kamienie i góra sã przed nim na wërzeczoné słowò rozstąpiłë, bò jô tu nie widzã żódnégò spòsobù do krëjówczi”. Ale mie nie bëło do żartów. Bòm sobie pòwiedzôł: jednak to tu bëc mùszi. Ale żebë przeszëkac tã gromadã kamieni, trzeba bëło je wòdą òbińc. Tak jem sôdł i jął zebùwac bótë. Trąba widzącë wòłôł: „Spróbùj le szczescô, Remùs. Ma tu z ksãdzã jegòmòscą bãdzema żdała, jaż sã wrócysz”. Mie to bëło pò mëslë, bò cëż òni mie mòglë pòmòc. Ale jak jem wszedł w wòdã, czuł jem, że dzéwczã jidze za mną. Òbrócył jem sã, a òno rzekło: „Chëba mie dozwòlice szëkac téż krëjówczi, w chtërny mój òjc przeżił lata pòza towarzëstwã lëdzczim”. Dôł jem znak, że sã gòdzã, i dzéwczã szło za mną, mówiącë: „Bótë mòje są robioné w rëbacczi spòsób, to jich zebùc ni móm pòtrzebë”. Pluskała wòda wkół naszich nóg, a wałë, chtërne niespòkójno òd pòrénka do pôłnia lubią bic w te brzedżi, biôłą pienizną òbrąbiałë kamienie i piôsk na kraju. W sëcënie szëmarzëłë jaczés zjawë, a mie serce mówiło: Tu dëch króla jezora stoji i na naju zdrzi. Òbszedłszë kawał gromadë kamieni, wid mój pôdł na jeden wiôldżi kam, stojący na drëdżim plaskatim kamieniu, górą gromadë jinszich wiôldżich kamieni. Czedëm do niegò pòdszedł, wëdôwôł mie sã taczi dużi i òpòczny, że smiészné sã zdôwało pòmëszlenié, żebë jeden człowiek gò mógł z môla rëszëc. Ale jô, przëbôcziwszë sobie słowa niebòszczëka, ùchwacył jem gò za górny kańt i cygnął do sã. I dzywno, kam pòpùscył, jakbë gò chto z tëłu pòpichôł, i dôł sã òdchilac kù mie, jaż sã sparł na drëdżich kamieniach. Terô jô za nim ùzdrzôł durã, szeroką na łokc, a wësoką na półtora łokca, z dużich kamieni zestawioną. Panna Klema òb ten czas z cekawòscą nie mniészą niże jô zdrzała na mòjã robòtã, a krziknãła głosno, jak na cemną lukã ùzdrzała. Tej pòkôzała na wpùszczoną òd stronë luczi w kam żelôzną rãczkã i westchła: Mój Bòże, pòd tim kamieniã, jak w grobie, nieszczeslëwi mój òjc zakòpôł sã żëwcã na tak dłudżi czas. Ale jô, nie namëszlającë, przeżegnôł jem sã krziżã swiãtim i wlôzł w nã cemną lukã. Nie szło to jinaczi jak na sztërëkach, a cemno tam bëło jak w nôgłãbszim sklepie. Òd luczi szedł terô w głãbiã górë gónk wąsczi i nisczi, w chtërnym głowa mòja zawôdzała z pòczątkù ò cwiardé kamienie tak, żem mùszôł sã schilac baro. A nogama szedł jem jaż do kòlón w wòdze. Ale pò jaczich 10 krokach gónk ten òbrócył sã na prawò, dôł rëmù w górã, żebë sã mógł wëprostowac, a mòje nodżi stąpałë pò sëchim gruńce jak pò stegnie. Le strzódkã ti stedżenczi wąsczim rowikã bieżała wòda. Jidącë wiedno dali, ùzdrzôł jem kù reszce gdzes na prost jaczis bladi wid. Ùczuł jem w ti chwilë krzik słabi za sobą i òbrócywszë sã, widzã dzéwczã z bladima skarniama i rãkama na piersach, dichającé cãżkò. Czej jem stanął i sã do niegò òbrócył, rzekło: „Straszno mie, cos to tam za biôłô òsoba przed nama?” „Bóg to wié”, rzekł jem, bò czasã mie sã wëdôwało jakò plachc widu, a czasã jak òsoba biôłô w cemnym nórce stojącô. Tak rzekã dali: „Mòże to téż le jaczi wid ze swiata do ti jómë wpôdô”. Naszedłszë krótkò, doznôł jem sã, co to bëło. Pò kùńc gónkù òdemkła sã przed nama jóma wiôlgô. Ji scanama bëłë grëbé kòrzenie jaczégòs òdwiecznégò drzewa, chtërno mùszało nad nama rosc w biôłim widze słuńca kù niebù. Kòrzenie grëbòscë chłopa w pasu tak bëłë rozkòscérzoné na wszëtczé stronë, że strzód sebie òstawiłë jómã sztôłtu wiôldżégò zwòna, w chtërnym mògło stojec òkòma sebie jaczé pół kòpë lëdzy. Wnet jem sã téż doznôł, skąd szedł nen wid, chtëren sã nóm z daleka wëdôwôł biôłą òsobą. Drzewò, chtërno sã żëwiło z kòrzeni w scanie jómë, òd strzódka bëło wëtrëpiałé tak, że przez jegò òzémk w górã szła długô jak kòmin rura. Tą drogą przepłiwało pòd zemiã tëli widu, że prosto pòd luką bëło mòżno czëtac pismò. Ale dali w całi jómie sedzała kòmùda i noc, przez chtërną le w jednym môlu łiszcził môłi zdrój, chtëren gónkã bieżôł kù wòdóm jezora. Czej òczë kąsk przëwëkłë, tej jem rozeznôł, że pòdłoga jómë bëła gładzonô, glëną pòkrëtô, ale statków żódnëch do wëgòdë nie bëło widzec. Le pòd rurą òd widu stojało ògniskò ze żelôzną platą i pùdło z drewianyma wãglama. Nad ògniskã dil do scanë przëbiti niósł garnuszczi, talerze i jinszi sprzãt kùchniowi. Tej tam jesz bòkã scanë stojało dużé pùdło sztôłtu skrzëni, chtërnégò wiekò sã szklało, jakbë na nim wiele bëło sedzoné. A czej jem òdemknął wiekò, leżałë w nim nôrzãdza stolarsczé i ceselsczé: żôga, dłuta, seczerë, swidrë, topórk i wiele gòzdzy. Jak jem terô béł pewny, że to pò prôwdze krëjówka króla jezora, tej mie gò sã srodze żôl zrobiło, bò jóma bëła dosc wilgnô, a króm tegò żódnégò statkù do wëgòdë lëdzczi, a nawetk łóżka jem nie widzôł. Ale dzéwczã ùsadło na skrzëni, zakrëło òczë rãkòma i zaczãło płakac i sã jiscëc. Biédny mój òjcze, tak wa, pón całëch Zôbór, mùszelë w tim zôcemkù sã tacëc jak płoszony lës, a nawetk łóżka ni mielë jesce ani zôgłówka pòd głową. Jak zwiérz dzëczi. Ale mie jednak dzywno bëło, żebë taczi przemëslny człowiek jak król jezora ni miôł swòjégò tacewiska wëszëkòwac sobie z wikszą wëgòdą. Tec tu żódną miarą bë nie bëło mòżna ùkrëc ksãdza. Tedëm zaczął z wiôlgą ùwôgą przeszukiwac jómã, jaż mie w òkò wpadła môłô drewianô scana nad ną skrzënią z nôrzãdzama. Wszedłszë na skrzëniã, doznôł jem sã òd razu, że to dwiérze midzë dwùma mòcnyma kòrzeniama wëkùmóné, zamikającé sã żelôznym lëcerzã. Panna Klema, chtërna sã przëzérała terô mòji robòce z cekawòscą, weszła téż na skrzëniã i òdemknãlë jesma dwiérze. Zaś më ùzdrzelë. Dużô jizba, cemniészô niże jóma, òdemkła sã przed nama. Jaczimis skałama w scanach dochòdzëłë cenczé parmienie widu, ale òczë nasze, przëwëkłé do cemnicë, rozeznałë, że w ti jizbie są statczi domòwé. Weszedł jem tedë przez próg wësoczi i maklôł jem pò scanie, gdze wid dochòdzył, jaż natrafił jem na môłé òczennice. Grëbi parmiéń widu òwidnił jizbã, czedëm je òdemknął. Terô ma sã nalezlë w chãdodżi jizbie ze scanama z gładzonégò drzewa i z pòsową z dëli. Na pòdłodze, tak samò dëlowóny, leżałë jak diwanë plecónczi ze słomë i sëcënë. Stół a stółczi wkół niegò stojałë na jizbie, a pòd jedną scaną ława wëbitô na sztôłt zófë, òbcygniãtô sëknã w kwiôtczi. Drëgô scana bëła do trzech czwiercy wëkùmónô na sztôłt wiôldżégò pòdpiécka i tam stojało łóżkò pòkrëté pòscelą. Terô jô téż ùzdrzôł drëdżé òczennice òbòk nëch pierszich, a jak jem je òdemknął, tej sã stało widno jak w kòżdi gbùrsczi chace. Widzec terô bëło, że niebòszczëk król jezora sobie tu głãbòkò pòd zemią miôł mieszkanié ùszëkòwóné na dłudżi czas. W scanach wsadzoné bëłë môloma dwiérczi, a jak je òdemknął, tej za nima òdmikałë sã môłé szafë. Nawetk czile òbrôzków ze scenama z gònitwë na dzëczégò zwierza wisało na scanach, a nad łóżkã pòwieszony krziż swiôdcził, że tu mieszkôł nasz człowiek. Jak jem sã rozezdrzôł dobrze, ni mógł jem sã dosc nadzëwòwac przemëslnoscë tegò, co sobie tu tak piãkną krëjówkã ùszëkòwôł. Ale jesz barżi jem sã zdzëwił, czej jem wëzdrzôł przez luczi przed tim zamkłé òczennicama. Dłudżé to bëłë rurë na czile stóp, chtërne przebijałë wësoczi brzég. Przez nie widzec bëło całą òdnogã jezora midzë Zôbòrama i Glónkã. Ùzdrzôł jem nawetk wësoką Bòżą mãkã, chtërną panna Klema na drodze do jezora jak widomi znak krziwdë prësczi bëła pòstawiła. Kąsk w patrzeniu przeszkôdzałë le wietwie krzów, chtërne na dwòrze mùszałë rosc wkół tëch dzywnëch òczén. Ale z tegò bëło sã doznac, że z jezora jich midzë krzama widzec nie bëło, chëba czejbë przë òdemkłëch òczennicach w nocë wid sã pôlił w jizbie. Panna Klema, chtërna chòdzëła pò ti długòlatowi krëjówce swòjégò òjca, jakbë mòwã stracëła. Przëstąpiła terô do mie i rzekła z prosbą w głosu: Remùs, ùzdrzała jem was wczora pierszi rôz na òczë, ale móm wiarã we was, bò dzyrskò i dobrze wóm z òczu patrzi. A òjc mój niebòszczëk mùszôł miec wiôlgą do was wiarã, żelë wóm swòjã krëjówkã pòwiedzôł. Móm terô do was wiôlgą prosbã. Czej chcece tegò dobrégò ksãdza tu ùkrëc, to gò ùkrijce. Słëga to Bòżi, cerpiący przesladowanié òd Niemców. Jegò ùproszã, żebë nikòmù ò ti jómie nie pòwiedzôł. A was proszã, bësce nikòmù wiãcy ò ni nie pòwiedzelë, bò bë mie serce baro bòlało. I wëcygnãła do mie rãkã. Ale jô sã chwilkã namëslił i rzekł: Niech bãdze wòlô waszô, panno Klemò. Le proszã, niech wasze pòzwòlenié òbjimnie téż mòjégò wiérnégò i wëpróbòwónégò drëcha Trąbã. Bò òn jak przërzecze tajemnicã, to ji téż nie wëdô. Czej òn wasz wiérny przëjôcél, tej mie to nie bòli. Bò ùważce sobie, ta jóma i ta dostatnô jizba pòd zemią to są dlô mie taczi swiãti pamiątczi, że serce bë mie bòlało, czejbë lëdzkô cekawòsc miała tu zachòdzëc i sã dzëwic. Tak më sobie pòdelë rãkã na to przërzeczenié, a jô pòwiedzôł tak wërazno, jak mie bëło mòżno: Nicht wiãcy króm nas, co smë tu dzysô na Glónk zajachelë, nie bãdze wiedzôł krëjówczi zmarłégò króla jezora. To jidzmë tedë do naszich gòscy. Ksądz bãdze mëslôł, że smë sã tu gdze pòd zemiã zapadlë, żelë mù Trąba nie rozpãdzy czasu swòjima krotochwilama. Tak ma sã wrócëlë. Nalezlë jesmë ksãdza sedzącégò na piôskù i òdmôwiającégò brewiôrz. Trąbë zrazu nie bëło, bò gwësno sedzôł nad łączką i przëbôcził sobie przigòdã z tańcëjącą kòpicą sana. Ksądz, jak dostôł nas na òczë, zawòłôł wiesoło: Witôjtaż wa, młodi, na widze słuńca Bòżégò. Jô sã strachôł, żebë jesta gdze nie bëła zbłądzëła we wątpiach zemi do jaczégò zapadłégò zómkù, skąd bë was krôsniãta ju wiãcy na swiat nie wëpùszczałë. Tak téż wnetk i bëło, jegòmòsc, a do tegò zapadłégò zómkù më was zaprowadzymë. Ale krôsniãta nóm nie robiłë przesprawë, bò je to zómk stolemów, jak ò nim w naszi Rózdze na Zôbòrach òd wieków matczi dzecóm pòwiôdają. A krôsniãta stolemóm służą. To pòjmë tedë, rzekł ksądz. Mòże w tim zapadłim zómkù stolemë i krôsniãta òbrónią sëna ti zemi òd pòmstë ji dzysészich panów. Zjawił sã terô Trąba i wòłôł: Jô widzã, że wa nalazła zapadłi zómk króla jezora. W taczich zómkach biwają sklepë dobrze òpatrzoné w trënczi i wina. Bële jaczi òbrzëdłi smòk nie pilowôł i ni miôł nad nima starżë. Ale czej sã òdemkła przed nama czôrnô luka nad wiôldżim kamieniã, tej Trąba przëszedł z wëmówką: Wëzdrzi to jak dura do piekła. Lepi bãdze, że sã wrócã do mòji białczi, bò cëż wama tu pò mie? Ale jô pòwiedzôł: Do białczi jesz môsz czasu dosc. A jô tam w jedny szafie widzôł bùdlã szuremejù stôrégò, żebë szkòda bëło, czejbës gò nie pòsmakòwôł. Takô òbietnica jednak Trąbie dodała dzyrskòscë i tej pò jednémù spùscëlë jesmë sã w nã pòdzemną lukã. Nôprzód szedł jem jô, tej Trąba trzimający sã mòjich troków, tej ksądz, a panna Klema òstatnô zamkła kamianné dwiérze za sobą.